Ka Joint Action Committee ba kynthup ïa ki seng bhalang bad ka seng ki nongñiah kali, hynnin ka sngi hapoh ka jingïalam jong u Bah Paila Kordor, lyngkot President ka AJCVA, nangta u Samla Ribok Biam, Election Secretary ka JSM, lem bad kiwei kiwei, ki la leit pynkynduh ïa u manager jong ka Jio Network ha office treikam jong u ha Jowai, halor ka jingdkoh treikam jong ka network ha kylleng ki jaka jong ka Ri-lum Jaiñtia. Na ka liang yong ki paidbah, ha jingïatoh wa ka Jio Network, kawa chem ini ki por ki por, wa i leh ka pynemkam da ka Jio Network, chem ini ki jingeh ko khro. Hei liang ka network, kawa i kam ki nongpynemkam bun sien man i ko dok jingmyntoi. Tæ nei liang yong ka Joint Action Committee yong ka Ri-lum Jaiñtia, kawa kynthup lang nadooh ki nongñiah ka ri, ki seng bhalang kiwa phær kiwa phær, kiwa em ka jingkitkhlieh neibynta ka kam ïap kam im ka yong paidbah yong ka Ri-lum Jaiñtia, ne da ïoh u lai ïa chem wa u manager yong ka Jio Network, ko em hini hapoh Ri-lum Jaiñtia yong i. Ha ka jingïaklam yong i u manager, na ka liang yong u manager da pyntikna u wa em skhiat ka jingtlot, ka jingtkoh yong ka jingkhreh kam yong ka Jio Network hapoh chnong Jowai, bad kamjooh hapoh ka Ri-lum Jaiñtia yong i waroh kawi. Bad na ka liang yong u manager, ong wa ka daw ka jingtlot yong ka network hapoh Ri-lum Jaiñtia yong i toh neibhah wa ym em ïoh ki booh ïa ki tower wa biang, neibhah kat chwa lai ki leh ym em wa i thaw ïa ki. Tæ na ka liang yong ka seng da booh ïa ka jingdawa yong u manager yong ka Jio Network, wa kam ki nongpynlai ïa ka network, kawa ki paidbah, kawa 95 nei 100 chaniah ki Jio, ki leh toh u pynkhlan ki ïa ka network yong ki. Chawon poi ka jaitbru yong i, ka ri yong i, lada ka Jio Network ko i kam ki paidbah pynemkam, 95% chim khia ko ïa kani ka jingpynkhlan yong ka ïa kini ki tower yong ka. Tæ nei liang yong ka Joint Action Committee yong ka Ri-lum Jaiñtia, i booh ka jingdawa kawa rap khor ha jingïatoh wa ka Jio Network, bad kamjooh leh ha jingïatoh wa ki wi tyrwan ki network kiwa em hapoh Ri-lum Jaiñtia yong i, kynthup lang ïa ka Vodafone, ka Airtel, wa sngewbha ki u pynbiang ïa ka network neibhah tip i ka pyrthai katni man ka pyrthai pynemkam ïa ka network khamtam i khynnah skul, kiwa heini por lockdown wa ngiah ki pynemkam da ka online classes, neitei daw da ka network biang, ka booh ka jingeh khamtam i khynnah skul. Ymtoh dooh i khynnah skul, hynrei booh leh ka jingeh ïa ki bru paidbah yong i, kiwa em ki kam ki jam ki yong ki. Bad kamjooh leh ka khaii ka pateng, da ka network biang ka booh wa ïa ka jingeh ïa ki leh ha ka kam kamai kajih yong ki. Neitei daw sa shisien, i lang ba kani ka khubor wanrah ïa ki nongpynlai yong kini ki network kiwa em hapoh Ri-lum Jaiñtia, wa sngewbha ki u pynbiang ïa ka network ka yong ki. Lada kani ki network operator pynbiang ki ïa ka network ka yong ki, i kam ka seng ban si i u lai khang ïa kitai ki network operator kiwa em hapoh Ri-lum Jaiñtia yong i. I myntoi i u em kitai ki network operator, lada kim em ki ka jingshakri wa rap bha neibhah neibynta u paidbah u pynemkam ïa kini ki network yong ki. Tæ sa shisien, lang ba kani ka khubor, i wanrah i ïa kini ki nongkhreh yong ka Jio Network khamtam, kawa tip i waroh wa pynemkam i. Teng teng chem i ka jingeh ko khro, wa mynda ïap ki light, mynda pleh ki light, chem iwa toh wa ka network man ko automatically off ko, ne dooh noh ka. Hynrei jingskhiat, hawa ka light ym em ko, ka kamram yong ki kam ki operator yong ka network, ki toh u booh ki da ki generator, kiwa pynemkam da ka diesel ne da ka petrol, khnang wa ïoh ïoh ki ka jingshakri wa rap bha neibynta paidbah. Bad i jingïatoh wa ni da booh ka jingdawa ïa ki vendor ne ki contractor kiwa man ki nongchimkti ïa kini ki network, wa sngewbha ki pynbiang ïa ka jingemkam yong paidbah. Lada kim chim khia ki ïa kani ka jingdawa yong paidbah, im ban se u lai da ka wi tyrwan ka luti.